Abandu bashianje, ese shinga na chairman wokhulia, shikhuchamire tawe, shikhuchamire eshindu shino shisinyishiyekho zaidi. Mbu lano amashini kokhufuka obusuma mbu kenyanga okhurerwa mu Kenya. Seriously, amashini? Nefwe shinga na abalia, nefwe stakeholders bokhulia obusuma. Kata nini, serikali nili nende likhuwa shinga na BBI, betsanga bukhungu, mana khwiyamana mbu eshindu shino neshilayi nomba eshibi. Lakini omundu areranga amashini kano kokhufuka obusuma mu Kenya, nishikhuli consulted tawe, shichira shina? Nolenga khandi amashini kano, kafukanga obusuma butiti, shindu shino shikhali shinga na shokhukasilia nini, amashini kokhukasilia fwana tsilollipop nende tsinini nende rupatiko, mbabolanga na amashini kokhufuka obusuma. Ese mbola, kali amashini kano kaliwo, kali amashini kano kweli kaliwo nikokhufuka obusuma, khwenya bakhumanyisie abundu khularetsa tsikhwi efwe kho obusuma buye. Somanye sa omundu omusatsa nomba omukhasi Omuluya, omanye mbu obusuma kweli buyire, mpaka tsikhwi tsibekho sa abundu. Amashini kano tsikhwi ukhularetsanga ni yena? Ndenya khubola endi, efwe amashini kakhwamanya kokhufuka obusuma ni omwikho. Omwikho kano niko amashini, findu benyanga khurera fyobuchinga khuleyamakho tawe. Sikhuleyama ta. Ndenya khubolera abandu, nonyola liduka liosi liosi, kata kali ibe Kakamega yena mu supermarket, nonyola amashini ako, khwinjire khunonie efindu efwo. Pana abandu khwenya khubiyiria inini, iculture yefu. Khandi nolenga tsinyanga tsia anyuma yao, kho omukhana yeyamwe mbu kweli aerere mundekho, aerere okhutekha, yatsanga wo musiani, afuche obusuma buye. Ako niko kali ninja amarebo kokhumanyisia mbu kweli omukhasi yolere okhutekha, yaani aerera mwiria. Lakini nokhurera amashini kokhufuka obusuma, seriously. Omukhasi aletsa okhukhola shina munzu? Aletsa okhukhola shina munzu? Khandi khale noreba base, nindio fwakholungwo, oyetsanga ateshe obusuma, nomba khandi oyesibwa ingara khushibuno khuno, okholekho ori, okholekho ori, okholekho ori. Kali oshinia obulayi, wali niye noyerere munzu, khuleyamakho efindu fino, obuchinga buno tawe. Khwenya khubola serikali, firiwo efindu fikhweyama. Khweyama tsinyanga tsino abandu balilanga obusuma eshichiko. Abandu batesheranga obusuma khutsisitofu. Khweyama obusuma bwa tsipaketi ta. Lakini lano balutsi mbu findu fino khwiyamanga sa, nishikholakho eshindu, lano bakharerana amashini, khuleyama tawe. Shikhuleyama ta, nesie ngane, nga western khukane obuchinga buno.